Montri bokhorok Narendra Modini yaktwi award manwi phaimani yagulo Khumulwng amchaini Madok kamio Samuel Debbarmani nogo tini thangwi borom yapharwi kha BJP Tripura Pradeshni haste tangphang Bipin Debbarma tai bini tangsongrok. Bono risa yapharwi tei kaisa mukumu mari yapharwi borom rwkha, tamni hinba Tripura hasteni khoroksa omo hai samung tangwi Montri bokhorok Narendra Modini yaktwi kaisa sokat yasagwi phaimani abo thwngwi tongmani kok ya. Bo tabuk chini Tiprasani bisingo athuk kiri, tai bini o samungrokno ITI rogo poriwi akoi tabuk Bharat hakotorni second position tai North East ni khe first position o thangwi sokat manwi phaimani abo chini kungthai bararokni bagwi boromni bo hai kwbangma borok achainani nango, tai aboni bagwi buma buphasongno bo hambai yaphar bwkha Bipin Debbarma. Bwskangni salo obo hai teibo samung kaham tangnairokno khabai khubai lam sognai hwnwi sai khna rwkha koktwma thumnairokni bwskango. Tai abono karibo montri okra Doctor Manik Sahani kok bai bo tini Samuel Debbarmano borom yapharani thangkha. Omo hai chini Tiprasarokni hamkraio montri okra bo teibo dumsawi tongo, chwngbo bono follow khaino swkangwi tongo. Hani hamkraini bagwi hwnwi sai khna rwkha Bipin Debbarma. Hambai rwna muchungo, ani je college ni sir, ani je senior instructor, ani je trade instructor sir Susanto Debbarma, bo ano onek guide khaikha, bini hoite ang saimano je All India toppers rok bo twlangjago o exam ni bisingtwi ni saimamani bisingtwi sir je ano samani bisingtwi ang bo preparation khlaikha. Tei mai kheno chini je college ni principal tei joto staff rok bo ano help khlaio. Amoni bisingtwi no borok ni guidance ni bisingtwi ang o stage o ang kasai mankha, o All India toppers trade ang ani bumung no tisai mankha. Tei ani sir no hambai. Tei mai kheno chwng chini college o chwng this year o Avinya 2.0 ni je project khaimani bisingo chini trade ni wngwi chwng kaisa mane scrap ni hoite chwng je gari swnammani, bagi tu, chwng bagi hinwi wngkha ta e sports car hinwi hwnkha abo, electrically based chwng abo swnam mankha, chwng kunu manwi paiya. Aro mungsa phano chwng je scrap ni je banga chora hinwi chwng saimamani. Aro chini Tripura rajyoni, chini Tiprasani bisingo je norok nukbai khana bibhinno news channel ni madhyome je Samuel Debbarma, bo bini nijini porishrom je trade, mechanic, civil trade o porishona khainai, degree orjon khainai, tini all India level o kaisa second position mankha, pasapasi North East o bono first position manwi tini chini rajyo no, chini Tripura haste no, tei bishesh khai chini kungthai bara Tiprasa rokni jebabe bo sunam ojjol khaikha. Aboni bagwi chini rajyoni mananiya mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha ji tei chini rajya sarkar tei chwng Bharatiya Janata Party ni pokho theke bo bono, kha kaham tei hamjakmung yapharo tei bini je porishrom ni phole je dokhota orjon khainai bo tini i jaga phaikha. Bo sudu bini bektigoto simi ya, chini Tripura rajyoni, chini Tiprasa rokno ekta all India level o je Bharat ha kotorni Pradhan Mantri ni yaktwi bo sokat manwi phaikha. Aboni bagwi chwng bono bini kormo jibono belai kha kaham tei chini shubhechha yapharo bono je bobishoto je chini Tiprasano bo teibo kuchuk saka tlangnai naithothok khainai chini Tiprasa rokno bo chwngsacha khainai chwng hope khaio je God ni thani prayer khaio jate bini jibono teibo bini imang rok kubui wngwi success wngwi teibo hai khaino chwngsacha khainai bo kaisa teibo sunam orjon khaina wngthu. Tei bini kormo jibono jate bo protekta jaga o bini je uansukmani, je muchungmani chini borokni bagwi samung khainani bo sopol wngthu, success wngthu. Ang aphai kaino bini poribar ni je bini ma phano bo ang hambai ma rwo je omo hai bwsa kaisa bo jonmo riwi ba achai riwi je ma hai kaisa chini Tiprasa no kaisa Pradhan Mantri ni yaktwi puruskar manwi je bebak chini Tiprasa rok no chini kungthai bara no bo je ujjol mane nokha sakani athuk ri hai khe chwngsacha hai khe bo chini Tiprasa rok no tini kaisa ujjol phunuk kha. Ang aboni bagwi chini mananiya mukhyamantri bo miya ano ringwi saka je bono kaisa sokat yapharna bagwi, aboni bagwi chini mananiya mukhyamantri sokat robo rohor kha, norok bo nukbai kha, chwng bo yaphar kha. To kichudin ni pore no chini mananiya mukhyamantri bo bai kok sanai, ebong bini je tabuk present, bini je uansukmani je bini target, abo jate success mane bahai khe khai manai, chwng rajya sarkar hoite romwi, chwng as a party ni hoite bo bono chuba chwng khainai.